Masyarakat sinceggen kaltu, na bagendari siwawancarai le virus corona. Perjolo-jolo silih corona, idike naing tepeh asal nde lih? Dike kutanta? Mala ilmu kevirusen aku itandai deket Coronaviridae. Empungku imo SARS i Cina nai deket MERS Saudi. Ne bakune nge ke sendorna meranak-anak i lih? Perjolo sada aku ngo kessa, tapi dalam waktu 24 jam boi aku merjuta kali lipat. Ne kasa idokken nola ke COVID-19, 19? Idah ke, pertua nami singkatan dari Coronavirus Disease 2019 nge. Ne dike ne kin ngo ke jolo teridah lih? Perjolo kin aku teridah imo tahun 2019 i kota Wuhan, Cina lih. Tole mo, ne bakune nge ke sambue nola rarat? Aku rarat tikan kalak barcihen deket ma bagi batuk-batuken lih. Ne mala bagi lih, bakune mo ke kimasuki kalak jelma si sehat-sehat? Lot piga dalanna, lot mata, babah deket egung. Ne piga dekkah mo ke merinkubasi lih? Kira-kira 2 sampe 14 ari mo dah ke lih, tapi buen antara 5 sampe 7 ari. Toh ko? Ne kade mo iulaken ke mala nggo masuk mi daging jelma? Ne kuserang mia organ perkesahen lih. Ne si bakune mo iakap ke bekas ne si mantapna? Cakanna uga bekas-bekas mbernek, gelap-gelap deket mbergoh. Ne bakune mo gejalana mala nggo ilangketi ke? Demam tinggi, batuk kering, kinileja deket meremen-emen. Ne bakune nge ke kimasuki jelma i lih? Nge ke kidah? Rasa mala igerit babah, egung deket kerongkongen. Ne kade lemmo ate nde? Selain mbernek deket mbergoh, aku lemmo atengku ibekas kalak si rame-rame deket ndurun-ndurun. Kade mo cego ate nde? Si cego atengku kalak si lalap dak merlek i sapo deket kalak si mbersih, si kalak rak kasah cirukuh. Ne karina ngo ibunuh ke kalak si enggo terlangketi? Situhuna kalak i ngo buradan sulih. Sebenarna 80 persen boi ngo tanpa iobati njuah, sekitar 18 persen itambari mo kennah, deket mer-2 persen mo kessa boi mate kubaing lih. Imi idah ke, berat ma ngo sebenarna. Ne si bakune ibunuh ke? Imo kalak lanjut usia deket penyakit-penyakit si parah bage gula, darah tinggi deket sistem pernapasenna. Ne mala si kedek-kedek? Oda beh, kelleng atengku kalak i, biasana kubelli ngo kalak i bagi. Masa atemu dokken mo kidah asa ulang iganggu ko kalak i. Ntong mo ke lalap i sapo, rajin-rajin menuci, karina alat-alat i sapo ndene ipebersih ke bage piring-piring, gagang-gagang pentu, HP, laptop, karina mo tepeh pebersih ke, kasah ke menuci tangan. Ulang belli ke mbernek-mbernek bekas nde karinana da. Pokokna imo nggati-nggati pebersih ke karinana, barang kade pe si lot i sapo ndene i. Kasah ke da, ulang malas-malas, ulang mahangke. Oke mo lih, enggo kubettoh bakune kiniroh nde, ne kade mo lot si kinimende-mende nai? Ue mo dah, aku enggo merhasil kibere pelajaran mendahi keluarga-keluarga, bakune asa boi merpulung ka i bagasen deket kembersih-bersih, oda mahangke-mahangke, oda malas-malas. Deket kisadarken konferensi perlingkungan asa boi mulak mi sedia kala bage tugas deket tanggung jawabna. Dengan ken i, semoga mo iulaken kalak i karina si kupesengetken en. Ne puas mo ke bagi lih corona? Ue mo dah, enggo berhasil aku kiguncang karina jelma, jadi nan terasa mo ke bakune nan sebelum roh aku deket enggo kessa habis aku. Ne perpodi lot ngo pedah ndene? Stay at home, ntong-ntong mo i sapo sebelum dapet obat deket vaksin corona. Lias ate mo lih corona mala bagi.